Dj'é dandjî d' vos pârler, c'èst fwért important. Bon, dji vos choûte, mins fèyèz rade. Si vos v'lèz, Monsieû l' Président, dji vûde èl sale. Insi pèrsone n'intindra vos convèrsâcions. Bon, ça s'reut trop long, in. In-ôte timps, dj'âreû dit oyi, in, mins vos v'nèz d' rindjî tous cès djins-là qui sont-st-achîs. Dji vos choûte. Dj'é dècidè d' vos présinter Sophie. Oh, quand min.me ! Oyi, mins pou çoula, nos voûrîs qui vos v'nîz avou nos-ôtes d'lé sès parints ç' week-end-ci. Pouqwè ? I n' sav'nut nén v'nu eûs-min.mes ? Dj'é ôte chôse qui ça a fé, savèz, mi. Dj'in.me ostant qui lès présintacions s' pass'nut à leû maujo. Mam'zèle Simon. Monsieû l' Président. Èst-ce qui dj'é dès randez-vous ç' week-end-ci ? Mam'zèle Simon, vos m' fèyèz ratinde. Mins qué misére d'awè du p'tit pèrsonèl ! Adon, on d'jeut, sam'di 11 eûres, vos-avez randez-vous avou l' président di l'entreprise Tibi. Vos dînez avou l' président du... Mam'zèle Simon, qwè, qwè, èst-ce qui dj'é dès randez-vous ç' week-end-ci ? Mins come dji vos l' dijeu, monsieû... Mam'zèle Simon ! Tous vos randez-vous sont annulés. Monsieû l' président dirècteûr jènèral èst tout dèlai. Fwért bén. Éric. Monsieû l' Président. Vos fèyèz ène saqwè d' spécial ç' week-end-ci ? Dj'é promètu à m' moman di l' mwin.ner vîr lès pandas à Pairi... Éric, èn' vos-atindèz nén à ç' qui dji vos d'mande twès côps l' min.me afêre. Èst-ce qui vos fèyèz ène saqwè d' spécial ç' week-end-ci ? Monsieû l' Président, branmint d' chance. Dji seû complètemint lîbe. Èt bén non. Non, non èt non. Dji n' vou nén qui vos v'nîz avou vo troupe. Ène troupe ? Mins dè v'la ène façon d' pârler du p'tit pèrsonèl. Cès pôves djins-là travayenut pou nous. C'èst yeûs' qui fèyenut no fôrtune. I mèritent nosse rèspèct. Èscusèz, c'è-st-in poûri djon.ne abituwé à qu'on lî passe tous sès caprices. Vos d'vèz v'ni tout seû. Pwint. Bén, avou m' tchôfeû èt m' sècrètêre, dji seû tout seû. Bén, disons, dji vôreû qui vos v'nîz co pus tout seû qui d'abitude, là. Pouqwè ? Tènèz, dj'é in tikèt d' trin pou vous. Mam'zèle Simon. C'èst bén ça, Monsieû l' Président dirècteûr jènèral. I s'adjit bén d'in tikèt d' trin. Adon, c'èst ça, in tikèt d' trin. Adon, vos-astèz d'acôrd ? Bén, naturèlemint. C'èst l' preumî côp dè m' vîye qui dj' va daler au trin. Ça m' fét vrémint plêji. Bon, bén, Jojo n'èst nén avou vous ? Moman, dji vos-è prîye, èn' cominçèz nén dèdja, va. Bén qwè, dji n'é nén l' drwèt dè d'mander si l' grand lolo qui va d'vènu m' bia-garçon n'èst nén avou s' future feume ? Si fét, moman, mins vos n'èstèz nén oblidjîye dè l' trèter d' Jojo èt co mwins d' grand lolo pou ça. Mi qui l'a trèté d' Jojo ? Oyi. Oh, ça m'èwar'reut branmint, in. Dji n'é nén l'abitude dè dîre dès carabistouyes parèyes. Moman, arètèz, s'i vos plét. Èt èsprouvèz d' fé in-èfôrt pou in côp, cès deûs djoûs-ci, toudis. Fé in-èfôrt ? Mins vos vos rindèz conte dè ç' qui vos m' dimandèz ? Ça fét 2 ans qui dj' fé dès-èfôrts, dispûs qu' vos m' l'avèz présinté. Dj'èl r'wè co. Bondjoû, madame. Qwè ç' qui vos v'lèz qu'i vos dîje d'ôte ? Bondjoû, mossieû, azârd ? Non, mins ça, c'èst l' preumî côp qu'i m' vwèyeut. Il âreut p'lu yèsse ène miyète pus orijinal, in. Dji sé bén qu'il èst ène miyète loûrd, mins quand min.me. Bondjoû, madame. Èt avou ça qu'il aveut l'ér bièsse avou sès fleûrs. Ça, c'èst dès maniéres dè vîs djins, in, ça, dès fleûrs. Alex n'èst nén vî djeu. Dè toute façon, si ç' mariâdje-là s' fét, promètèz-m' dè l' fé avou dès papîs d'lé l' notére, in. Dji vos l' promèt, moman. Mins d' vo costé, promètèz-m' di fé in-èfôrt cès deûs djoûs-ci. V'la 2 ans qui dj' ratind ç' momint-ci. 2 ans qui vos ratindèz dè passer 2 djoûs avou l'ome qui vike avou vous ? Non fét, ça fét 2 ans qui dj' ratind qu'i m' présinte ès' papa. Oh mon Dieu, c'èst l' vré, dji l'aveu roubliyî, ç'ti-là. I va ariver avou toute ès' nitéye. Non fét, moman, seûlemint s' papa. Enfin, s' papounet, come on dit. Ès' papounet, dji vos d'mande in pau. Alex n'èst nén avou vous ? Bondjoû, papa. Il èst èvôye qué s' papa à l' stâcion. Prinde èl trin, au siéke qui nos vikons, dji vos d'mande in pau. Èl baromète èst co à l'orâdje, à ç' qui dji wè. Dji compte su vous pou fé bachî l' prèssion, papa. Pace qui si èle ni bache nén, dj'é bén peû qu' l'afêre ni toûne à cu d' pouyon. Alèz aprèster l' tchambe dè vo-n-invité. Dji m'ocupe dèl météo. Èle vos-a dit : dji compte su vous pou fé bachî l' prèssion. Qwè ç' qu'èle vouleut dîre avou ça ? Èle a dit ça ? Bén oyi, a vo-n-orèye. Èn' mi d'jèz nén qu' vos n' l'avèz nén ètindu, in. Dj'asteu a 2 mètes èt dji l'é ètindu. A m'n-orèye, d'jèz ? Oh, bén, ça âra d'vu passer au triviè di m' tièsse, sins qui dj' pinse a l'arèter. Vos m' pèrdèz pou ène sote ? Oh, ça m'arive co bén, ça. Oyi ? Ça i èst, ça m'arive co bén di n' nén pinser a-z-arèter tout ç' qui passe au triviè di m' tièsse. I faut dîre ètout qui nosse pètite Sophie, c'è-st-ène fwârt djolîye djon.ne feume. Ah, oyi, vos l'avèz r'mârquî ? Mins bén seûr, tènèz, l'ôte djoû, èle pèrdèt in bin d' solia dissus l' tèrasse. Dji l' wéteu, èle a dès bèlès djambes, dès djambes come i gn-a pont. Èn' don ? Ah, oyi, a s' dimander comint èst-ce qui nos deûs, nos-avons rèyussi a fé dès djambes parèyes. I faut bén s' l' dimander, en-èfèt. Èt après, qwè-ce qu'èles ont, mès djambes ? Bén, comint ça ? Bén, dji vos d'mande qwè-ce qu'èles ont, mès djambes. Oh, mins vos n'alèz nén m' fé ène sin.ne di djalousîye, pace qui dji trouve bén qu' no fîye a dès bèlès djambes, non ? Bén, dji n'ôsereu jamés, hin. Èt après tout, la, ça fét 33 ans qui nos vikons èchène. Èt vos n' m'avèz jamés pârlè d' mès djambes. Adon, dji m' dimande. Mins si fét, vos-avèz dès bèlès djambes. Bén, c'èst qui ça ? Mins seûlemint... Seûlemint qwè ? Bén, ça fét tout l' min.me 30 anéyes di pus qu'èles ont an pus dès cènes di vo fîye. N'èspétche qu'in djoû, on m'a pris pou s' cheûr. Oyi, oh, come on-a rî ç' djoû-là. Bwagne d'in-î èt aveûle di l'ôte. Èt qué tièsse qu'il aveut, stî-là ! Mins dji l' trouve fôrt bèle, mins... Oyi, tièsse. Bén seûr, ça. Èt lès bias-îs, don, qu'il aveut. Oh, pace qui vos-avèz rèyussi a vîr sès-îs, vous ? Mins il aveut dès bèrikes avou dès vêres come dès culots d' boutèye. N'èspétche qu'in djoû, i m'a pris pou l' cheûr da Sophie. Vo moman n'èst nén la ? Si fét, èle arive, èle s'ocupe in pau dins l' djârdin. Vos n' p'lèz nén sawè a qué pwint dj'é l' pèpète. Mins i faut nén, in, grand sot. I gn-a dès côps, dj'a dins l'îdéye qu'èle ni m' vwèt nén voltî. Qwè-ce qui vos-alèz pinser la ? Èm' moman qui n' vos wèreut nén voltî ? Qwè-ce qui vos fét dîre ça ? Bén, l' tièsse qu'èle fét a chaque côp qui dj' lî di bondjoû. Lès grimaces qu'èle fét quand èle disbale mès fleûrs, sins roublî l'abitude qu'èle a d' brêre a chaque côp qui dj' seû la. Vos vos fèyèz dès-îdéyes. Èle adôre vo maniére di lî dîre bondjoû. Èt vos fleûrs, èle lès sogne come s'èle aveut stî lèye-min.me lès coude dins l' djârdin. Tant qu'à sès brèyâdjes, èm' moman brét toudis, dji l'é toudis vèyu come ça. Si vos-avîz vèyu s' tièsse l' prumî côp qui dj' lî a dit bondjoû. C'èst l' vraî qu'au comincemint, s'èle si mèfiyeut, c'èsteut ène miète normâl, vos lî pèrdîz s' pitite fîye. Mins asteûre qu'èle vos conèt, ça va branmint mieûs. C'èsteut ène miète vo faute ètout, vos-èstîz trop chitôt. Au comincemint ? Nén seûlemint au comincemint. Rap'lèz-vous, quand nos-avons stî an vacances avou zèls an Grèce, quand èle mètèt dèl grènadine dins vo-n-ouzo, vos n'ôsîz nén lî dîre qui vos n'in.mîz nén ça. Dj'aveu min.me dins l'îdéye qu'èle l' fèyeut èsprès. Alex, qui dj' su binauje di vos vîr. Bondjoû, moman. Comint èst-ce qui vos-alèz ? Oh, dji m' sins toute sote, hin, mi, quand i m' lome moman. Èt dji l' sé bén, Sophie m' l'a dit. Ah, èle vos-a dit ça ? Oh, dès crisantèmes ! Oh, qué boune idéye, èn' don, trésor ! Vos-alèz putète dîre qui c'è-st-ène miète timpe, mins vos-avez ène bouche lingue, hin, vous. Èt pwis, on n' s'î prind jamés timpe assez. Dj'é chûvu vos-instrucsions. Oh, èles sont fôrt bèles. Dji n' vos di nén l' tièsse di mès camarâdes, quand èles vêront m' rinde ène pitite visite au cimetiêre, hin. Èles s'ront vètes di djalouserîye, èn' don, trésor. Vos n'alèz quand min.me nén m' dîre qu'Alex s'a foutu d' nos-ôtes, chaque côp qu'i buvèt in-ouzo qu'i n'in.mèt nén, i d'jeut qu' c'èsteut bon. Bén, i minticheut. Èn' don, Alex, qui vos-in.mèz bén in-ouzo ? Qui vos vos-avez nén foutu d' nos-ôtes chaque côp qui vos buvîz vo-n-ouzo. Èt qui chaque côp qui m'n-ome vos d'mandeut si vos v'lîz dèl grènadine, vos vos d'jîz : èst-ce qu'i pout m' casser lès pîds, stî-là, avou s' grènadine ! Èn' don, Alex, qui vos n'astez nén come ça ? Non fét. Èn' don, qui vos-in.mez bén dèl grènadine dins vo-n-ouzo ? Bén seûr. Vos vèyez, mès-èfants, ç' qui c'èst d'ène famîye qui s' done èl mwin. C'èst d'èviter lès bisbrouyes qui amènerît dès margayes. Salut la compagnîye. Intrez, mès-amis. Vos-astez droci come a vo môjone. Èt pèrmètez-m' di vos présinter l' papa. Oyi, c'èst mi, Albert, èl fameûs Papounet. Bén binauje di fé vo conèchance. Alex vos-a sûr'mint pârlé d' mi, dji seû Sophie. Èst-ce qui dji pou, mi ètout, vos lomer Papounet ? Vos plêt. Mins dj'é décidè di fé du stop pou-z-ariver droci. C'èst mwins tchêr, vèyez. Faut bén saquî s' plan quand on n'a nén ène mastoke. Èt adon, mam'zèle, c'èst vous qui coûtche avou m' fi ? Qwè ? Vos coûtchez avou Alex ou bén vos n' coûtchez nén ? Bén, si fét, bén seûr. Ah, bén, tant mia, vos m' rassurez, pace qui dispûs 2 ans qui vos vikez èchène, dji m' dimandeu ç' qui n' daleut nén dins l' mwin.nâdje. Papounet ! Si fét, m' fi, mès complimints. In sacré bia p'tit boukèt. Dji vôreu voltî èsse a vo place. Papounet ! Vos v'lez m' couyonner, dji vwè. Non fét, non fét, dji vos trouve fôrt bèle. Èn' don, Micheline, qu'èle èst bèle, èl noûve coumére d'Alex ? Mins dji n' vos-é jamés d'mandè d' vos-abiyî come in baraquî, in, mins vos-avèz poussî l' bouchon ène miète lon a ç' côp-ci. Faut sawè ç' qui vos v'lez, m' fi. Vos v'lez qu'èle vos vèye voltî pou ç' qui vos-astez èt nén pou vos liârds. Èt bén, crwèyèz-m', in, après cès 2 djoûs-ci qui dj' va lyi fé passer, s'èle dimeure avou vous, c'èst qu'èle vos vèye vrémint voltî pou ç' qui vos-astez. Èt si èle mi lét la ? Adon, ça vos-aprindra. A pârti d'asteûre, pa-d'vant lès djins dèl môjone, nos nos lom'rons tèrtous pa no p'tit no. Nos l' divons vrémint ? Bén, assuré, dji lyi é dit qu' vos-astîz mariés. Èst-ce qui dj' dwè comprinde qui nos lodj'rons dins l' min.me tchambe ? C'èst vré qu' nos d'vons lodjî dins l' min.me tchambe ? D'ôrdinére, lès djins mariés coûtch'nut èchène, in. Èt ça s'ra insi, in, vos vèyez. Oh, Albert ! Bén, èt come i n'a qu'in lit dins l' tchambe. Oh, Albert ! Bâ, au siéke qui nos vikons, lès djins mariés dôrm'nut dins l' min.me lit. Èt dji n' vos di nén ç' qu'i faut. Oh, Albert ! Bon, vos fèyez pont d' mau d' tièsse, in, mam'zèle. Èt Éric sâra d'meurer di marbe, nén vré, Éric ? Oyi, Albert, i s'reut deûr come èl marbe. Alèz d'abôrd, a l'ouvrâdje. Nichèz-m' in pô, m' chér. Dji sâré m' tèni come in-ome du monde, savèz-m'. Mins vos n'èstez qu'in-ome du peûpe, Éric. Alèz, rapèlez-l'. Èyèt, nichèz-m' in pô, vos fèyez pont d' bîle, cocote. Vo tchambe èst prèsse, lès-amoureux. Si vos v'lez bén m' sûre, dji va vos mostrer. Mèrci. Bone idéye. Èt èl fîye va m' mostrer l' Manitou. Dji n'âreu jamés pinsé qu' c'èsteût ossi plaîjant d' djouwer lès-ouvrîs. Qué daladje dins l' môjone ! Dji pèrd ène miète di courâdje. Sinte Apolline èt tous lès sints du paradis. Oh, mins dji n'é nén vèyu dins m' vîye. C'èst toudis ç' qu'i m' faut, ça. A vo santé, Albert. Oh, èscusèz-m', dji pinseu qu' ça, c'èst l' vôte. Oh non, ça, ç' n'èst nén droci. Ah bén ça, dji l' wè bén. Mins dji vôreu bén sawè èyu ç' qu'èle èst. Ah bén, vènèz avè mi, dji m' va vos moustrer. Vos vèyèz l' crèsse, volà, du coron ? Oyi. Èh bén, c'èst pa vré. Ouf, mins ça m'a l'ér fôrt lon, ça. Ça a pus d' 15 kilomètes. Èt ça gripe, hin. Oh zut. Mins dj'aveu pourtant bén dit au tchôfeûr qu'i s' brouyeu d' vôye. Èt asteûre, il èst èvôye pou d' bon. Dji seû bén seûre qu'i l'a fét èsprès. Ah, lès-omes, qué race ! À quî èst-ce qui vos l' dijèz ? Èt l'ôte disgoustant qui dwèt m' rastinde. Ça n' vos disrindje nén qui dj' lî tèlèfone ? Oh, mins dji vos-è prîye. Allô, Loulou ? Ayi, c'èst mi. C'èst vo p'tite Lise, droci. Oh, vo p'tite Lili. Dijèz, dj'é ène astôdje. I gn-a l' taxi qui m'a planté à 15 kilomètes di vo p'tit nid d'amoûr. I fôra bén qu'èm' gros loulou vène qué s' pètit mon keûr, s'i vout passer deûs djoûs d' bon tins. Comint ? Oh, pou comincî, dji n' seû nén ène mwins qu' rén. Èt pusqui mossieû n'a nén l'abitude di prinde dès mwins qu' rén dins s'n-ôto, èh bén, mossieû n'ara qu'à s' fé plêji tout seû. Èt vos p'lèz roubliyî m' numéro d' tèlèfone, on n' si fout nén d' Lise deûs côps, savèz. Inocint quatôze ! Bon, mins dji vos d'mande in pô. Tout ça, c'èst bén. Mins quî èst-ce qui vos dit qu'ène djolîye pêre di fèsses come vos d'jèz ara dès idéyes dissus vo bia-fi, hin ? 2000 euros. Qwè ? Èle ara 2000 euros si ça route. Èt si ça n' route nén, èle ara 400 euros. I parèt qu' c'èst l' tarif sindical. Pace qui vos-avèz fét apèl à ène pro... Ène profèssionèle, oyi. Bon, vos n'alîz nén quand min.me pinser qui dj'aureu lèyî m' fîye s'ècanayî pa in amateûr, hin. Dji vou qu'èle suche seûre qu'èle pout co fé toûrner l' tchèsse à s'n-ome. Mins qué mére èst-ce qui vos pinsèz qui dj' seû ? Oh, bén v'là. Comint èst-ce qu'i va m' trouver ? Bèle come in-ange. In-ange, c'èst râde. Dji m' dimande si dji n' seû nén trop bone avou in bia gârçon, mins i n' vos mérite nén. Insi, si dj'é bén compris, pou 2000 euros, vos-alèz... Nestor, nos fions ène pitite faustrîye à no morâle di bon catolike. Mins c'èst pou l' boune cause, hin. Compris, Nestor. Vos p'lèz m' lomer Lise. Bén binôje di fé vo con'chance, dji m' lome Sophie. Bén, comint s' fét-i qu'i prind s' douche à 3 eûres di l'après-dîner, on, li ? Moman, nos-astans in djon.ne coupe. Bén, vos-astez in djon.ne coupe, hin. N' mi dijèz nén qui vos-avèz... V'nèz vos fé in dèssin. À 3 eûres di l'après-dîner, qwè. Bén, pouqwè ? I gn-a dès-eûres pou prinde ène douche, asteûre ? Nestor ! Oyi. I gn-a combin d'anéyes qui vos n'avèz pus fét ça à 3 eûres di l'après-dîner, on, vos ? Bén, dji n' sé nén, mi. Ah, vos n' savèz nén ? Oh, dji m' sèreû p'tète souv'nu dès mès'oûmènes di curé, qui moman dj'aveu quand dj'asteu djon.ne, oyi. Èt ça m'a racoupé l' chiflot. Bondjoû. Dji vos présinte Lise, ène sècrètêre di m' papa. Dji seû ès' sècrètêre, si vos pèrmètèz. Albert, c'èst l' papa di m' galant. Dji seû s' seûl pére, si vos l' pèrmètèz. Fôrt binauje, mossieû. Sècrètêre. Ça n' dwèt nén èsse aujî tous lès djoûs, ça, come mèstî. C'èst l' vré, mins c'è-st-in mèstî qui m' lèye du tins pou fé dès p'tits èstras. Alex vos-apèle, Sophie. Qwè-ce qui s' passe ? Oh, dji n' sé nén, dji seû comissioné. Dji gadje, èm' gros nounoûrs, qu'Alex m'aveut d'mandé. Vos m'avèz r'conu. I gn-a dès visâdjes qu'on n' roublîye jamés. Qwè-ce qui vos foutèz droci ? On n' mi pâle nén insi, èm' gros nounoûrs. Dji vos rapèle qui dji vos-é vèyu su toutes lès coustures. Adon, si vos v'lèz qui dji vos rèsponde come i faut, i vos faura mète dès délicatèsses. Alèz, vos savèz bén qui dji pou yèsse di boune composicion quand on sét m' prinde avou douceûr. Èst-ce qui dji pou vos d'mander, m' toute bèle... À la boune eûre, insi. Vos foutèz droci ? Èl comincemint n'asteut nén trop mau. Mins èl naturèl arive tout d' chûte après. I vos faura co fé in p'tit èfôrt. Dji ratind. Èst-ce qui vos m' pèrmètèz d' vos d'mander, m' biaté, çu qu' vos fèyèz dins ç' maujone-ci ? Èh bén v'la, vos vèyèz qui ç' n'èst nén malaujî di pârler aus feumes. Oficièlemint, dji seû l' sècrètêre di Nestor, qui m'a fét v'nu droci pou m'anoncî ène saqwè d' fôrt grâve. Oficièlemint ? C'èst-a-dîre qu'i va m' taper à l'uch. I fét ça a s' maujone ? Bén oblidjî, s'i vout qu'ès' bia-gârçon a div'nu èm' rapauje come i faut. Ah, i dwèt vos rapaujî télemint bén qui vos d'vèz vos r'trouver coûtchîs tous lès deûs à l' tchambe. C'èst ça, non ? Bravo, èm' grand nounoûrs. Dj'é toudi pinsé qui vos-avîz branmint dèl tièsse. Combén èst-ce qu'on vos paye pou fé ç'n-ouvrâdje-la ? 400 euros. Mins 2000 si dj'arive à l'adouciner come i faut. Èh bén, mi, dji vos done twès côps ostant. Mins dji n' vos paye qui si vos rèyussichèz. Avou mi, lès djins qui n' rèyussich'nut nén leû mission n' sont nén payés. Adon, si dji compte bén, ça fét 6000 pou vous èt 2000 pou yeûs'. Çu qui fét 8000 pou mi. Èh bén, mèfièz-vous si vos pièrdèz, vous, in. Adon, dji rinte dins vo djeu. À la boune eûre, insi. Oh ! Pou 8000 euros, dji m' va lî d-è doner, mi, du plêji à vo fîye. Mins dijèz, i sav'nut bén quî-ce qui vos-èstèz ? Èst-ce qui vos pinsèz qui vos sèrîz la s'i savît ène saqwè ? Gros nounoûrs di suke, vos d-alèz m' rèsponde qui ça n' mi r'wète nén. Mins èst-ce qui dji pou sawè pouqwè èst-ce qui vos fièz ça ? Bah, mi ètout, dji vou sawè ç' qui r'toûne avou m' fîye. Mins dj'î sondje, si Sophie pôrte dès cwanes, èle passe a costè dèl fortune. Come qwè qu'i n'a nén qu' lès liârds qui compt'nut dins l' vikêrîye. Albert, nén dès parèyès couyonâdes intrè nous, in. Si dj'arive à prouver qui dès cwanes ni pôrt'nut nén toudi chance, nos s'rons d'acôrd. Adon, nos s'rons d'acôrd. Mam'zèle, ça fét 5 ans qui vos boutèz pour mi èt... Èt vos-astèz contint d' mès sèrvices ? Oh, fôrt contint. Maleûreûsemint, asteûre, dji n'é pus dandjî d' vous. Dj'é fét ène saqwè ou l'ôte qu'i n' falèt nén ? Oh, nén vrémint. Si dj'é fét ène saqwè d' mau, dijèz-m' èl, sins minti. Oh, ç' n'èst nén ça. Dji vos-é conv'nu 5 ans au long. Dji seû bén seûre qui dji pou co vos chèrvi à ène saqwè. À mwins' qui ç' n' fuche l'entreprîje qu'âreut dès rûjes. Ah, c'èst ça tout djusse. Mon Dieu, si jamés lès djins v'nît à sawè, vos vos rindèz compte dès-èfèts qu' ça poureut fé su lès-acsions ? Oh, bén, c'èst l' vré, tènèz, là. Si nos nos mètrîs èchène, nos pourîs tous lès deûs r'drèssî l' situâcion. Èt pouqwè nén ? Èscusèz-m', mins come èle èst la, èle n'a nén vrémint l'êr d'awè yeû s' condjî. Èh bén, dji seû bén d'acôrd avou vous. Asprouvèz di m' comprinde à mi-mot, èt n' surtout fé pont d' bièstrîye. Oyi, Albert. Sondjèz in pô qui dji seû vo patron, èt qui dj'é dins l'idéye di vos doner vos 8 djoûs. Vos djouwèz l' djeu avou mi ? Oyi, Albert. Dji n' seû pus Albert. Dji seû vo patron, dji seû Monsieû l' Présidint. Oyi, Monsieû l' Présidint. Mam'zèle, ça fét combén d'anéyes qui vos boutèz pour mi ? Ça fét 6 ans, 4 mwès èt 8 djoûs, Monsieû l' Présidint. Comint ? Vos comptèz lès djoûs, mam'zèle ? Bah, réflexe professionnel, Monsieû l' Présidint. Mins vos n' pinsèz nén qu'in-employé qui compte lès djoûs, c'è-st-in-employé qui s'anoye ? Bah, non, Monsieû l' Présidint. Comint non ? Èst-ce qui vos m' pèrdrîz pou in-inocint, mam'zèle ? Non, Monsieû l' Présidint. Bén adon, vos d'vèz ièsse d'acôrd avou mi quand dji di qu'in-employé qui compte lès djoûs, c'è-st-in-employé qui s'anoye. Bah, oyi, Monsieû l' Présidint. À vo-n-avis, in-employé qui s'anoye, èst-ce qu'èle pout fé s'-n-ouvrâdje come i faut ? Bén, oyi ou non ? Bén, non, Monsieû l' Présidint. À vo-n-avis, in PDG qui wâde in-employé qui n' convént nén, èst-ce qu'il a co l' confiance dès-actionêres ? Non. Si vos-avîz à chwèsi intrè èl confiance dès-actionêres èt ène pitite sècrètêre, èl quéle qui vos wârd'rîz ? Bén, lès-actionêres, bén sûr. Ça n' vos disrindje nén si dji bwè ène pitite saqwè d'vant d' m'è daler ? Non, qui du contrére, pèrdèz tout vo tins. Di toute maniére, mi, lès pèchons, dji lès-é d'dja vèyus, adon. Dji l' saveu bén, hin, qu'i vouleut m' foute à l'uch èt qu'i n'ôseut nén l' fé. Adon, dj'é r'çû ç' drole d'invitâcion ossi, èt la, tout d'in côp, dispûs combén d' tins èst-ce qui vos boutèz pour nous ? Ah, vos r'trouvrèz d' l'ouvrâdje ôte pau. Vos savèz ossi bén qu' mi qui ç' n'èst nén si aujî qu' ça, di r'trouver d' l'ouvrâdje audjoûrdu. Bén, mi, dji seû bén sûr qu'avou vos capacités, vos r'trouvrèz, vos vîrèz. Vos-èstèz bén l' seûle pèrsone droci qu'a du keûr. Dji m'è dîré è m' dijant qu'i gn-a co dès djins come i faut su l' tére. Vos sèrèz l' dêrène imâdje qui dj' pèrdré avou mi. Qwè ? Vos n'alèz nén fé ène bièstrîye tout l' min.me. Oh, bén, di toute façon, i gn-a pèrsone qui m' r'grèt'ra, hin. Mins i n' faut nén dîre ça, mi dji vos r'grèt'ré. Oh, bén, dji vos-è prîye, hin, vos foutèz nén d' mi, hin. Mins dji n' mi fou nén d' vous, qui du contrére. Mins dins wit djoûs, vos m'ârèz dèdja roubliyî. Vos vos souvérèz min.me pus di m' visâdje. Vos-avèz in visâdje qu'on n' roublîye nén ossi aujîmint, savèz. Vos-èstèz djinti. Ah, choûtèz. Èn' fèyèz pont d' bièstrîye, va. Si vos fèyèz ç' bièstrîye-là, dji m'è voûreu toute èm' vicârîye. Oh. Vos n' p'lèz nén m' fé ça. Non, dji vos-è prîye, roubliyèz. Mins d'abôrd, i faut qu' vos m' promètîz qui... Non, dji n' pou nén fé ça. Bén, choûtèz. Dimèrèz droci. Dji m' va trouver ène solucion. Dji va daler li d'mander di vos wârder. Ah, mins i n' voûra jamés. Mins dji va marier s' fîye, i pout bén m'acôrder ène grâce quand min.me. Vos dalèz li d'mander ène grâce pour mi ? Mins dji n' va rén li d'mander, i va yèsse oblidjî di dîre amèn. Oh, vos dalèz fé ça, don, qui vos n' mi con'chèz nén. Oh, bén, c'èst bén l' preumî côp qu'ène saquî vout m' doner in côp d' mwin sins vouloîr profiter d' mi. Qué dalâdje ! Dji n'é jamés mindjî ostant di m' vîye. Qué qu' ça, co bouquèt dins l' bouche ? Èt on n'èst co qu'au deûzinme sèrvice. Vos n'astîz nén oblidjî di r'prinde chîs côps du fwè gras. Oh, il asteut si bon. Vos d'vrîz aprinde qui quand on mindje dins l' grand monde, c'èst toudi dèl fine cûjène. Èt lès djins d' qualité s' contint'nut di ç' qu'is-ont dins leû-n-assiète. On r'conèt lès pourchas à l' maniére qu'is-ont d' quèrtchî leû-n-assiète come dès pourchas. C'èst pour mi qu' vos dijèz ça ? Dji di ça pour tous lès pourchas, dji n' vwè nén pouqwè èst-ce qui dj' èl dîreu nén pour vous. C'èst pour mi qu' vos dijèz ça ? Oyi, c'èst pour vous qu' dji di ça. Adon insi, èl tchôfeû du président directeur général èst in pourcha pour vous. Dins tous lès cas, i n' sét nén s' tinu. Èt dispûs l' tins qu'il èst tchôfeû du président directeur général, il âreut d'vu aprinde. Quand ça ? Dji n'é nén l' chance come dès cés qu'i gn-a dèl chûre come in p'tit tchén, savèz, mi. Pour li, èl tchôfeû, i dwèt s' continter d' sès quate tartines avou du djambon. I m'arive à tout, èt mi, èt tous lès côps qu'i gn-a, dji mindje dès tartines avou du djambon. Qwè v'lèz, lès tartines avou du djambon, c'èst ç' qui l' p'tit pèrsonèl dwèt souvint s' continter. Mins dijèz, pour pârler d'ène saqwè d'ôte, ça va yèsse agréâbe, ç' nût-ci. Qwè ç' qui vos v'lèz dîre ? Vos roubliyèz qu' nos dôrmons èchène ? Èt adon ? Vos-avèz vèyu èl tchambe qui nos-avons ? Éric, qwè ç' qui vos v'lèz dîre ? I gn-a qu'in lét. Èt il èst co tout p'tit. Mins comint ç' qui vos p'lèz pinser qui... Oh, mins fôrt aujîmint, djustumint. N'î pinsèz min.me nén. Dji n' pinse qu'à ça. Vos savèz qu'èl tchau èst fwèbe. Mins min.me nén lès mwins. Vos p'lèz pârler. Dji seû bén seûr qui madame èn' dîra rén. Vos-èstèz seûr ? Seûr èt cèrtin. C'èst quand min.me risqué. Oh, nén du tout. Dji pou compter su vo discrècion ? Dji seû ène tombe, madame. Pou l' fisike, dji n' di nén, mins pou l' bèrdèlâdje... Alex, vo papa èst toudi à tâbe ? Ah ça, pou yèsse à tâbe, il èst à tâbe. Vos dîrîz bén qu'i n'a pus mindjî dispûs 15 djoûs. Bon, il a d' l'apétit. Faut dîre qu'i nos-aveut prév'nus. Oh, mins mi, quand c'èst pou rén, dji n'è profite. Èt tant qu'i gn-a, dji mindje. Quand dji pinse à l' maniére qu'il a yeû d'engueuler moman pace qu'èle n'èl sèrveut nén râde assèz, qué classe, vrémint. Bon, il a toudi l'abitude d'èsse chèrvu. Dji va l' ritrouver. Gn-a ène saqwè qui n' va nin ? Avou ène idéye. Choûtez, m' trésôr, dji vos wè fôrt voltî, mins vo Papounet... N'èl pèrdez nin mau, dji m' doute bin qu'il n'a nin ène bone éducâcion èt qu'i dwèt awè bon fond. Dji seû minme seûre qu'il a in keûr en ôr. Mins à l'idéye di fé partîye dèl minme famîye... Mins ç' n'èst nin l' papa qui vos-alez mariér. Non fét, bin seûr, mins... Mins qwè ? On n'èst nin d' vo monde, c'èst ça ? Bin non fét, vos savez bin qui ç' n'èst nin ène afêre di liârds seûlemint. Seûlemint ? Ah, ça î èst. Seûlemint, Papounet n'a pont d'éducâcion. Èt i vos faura l' supôrter à chaque fièsse di famîye. Èt madame âra honte di li, c'èst ça ? Vos n'avez nin honte, vos, dèl vîr ès' galafrer èt danser su s' tchèyêre come yin qu'a l' danse di Sint-Gui ? Mins il èst ène miète chifté, c'èst tout. Ène miète chifté ? Il a ène chique, oyi. Èt s' camarâde, li, qu'a mindjî du fwè gras à s' fé pèter. Oh, ç'ti-là, après cès deûs djoûs-ci, on n' lès r'vîra pus. Mins dj'ètind qu' vos l' dijîz. On n' lès r'vîra pus, qui dj' vos di. Vo pére lès-a invités au mariâdje. Dji l'é ètindu tot-à l'eûre. D'ayeûrs, il a dins l'idéye d'inviter tous sès camarâdes. Pou mète di l'ambiance, d'après li. I m'a minme dimandé à combén d'invités èst-ce qu'il aveut drwèt. Qwè ç' qui vos propôsez ? Qu'on s' quite ? Dijèz pont d' bièstrîyes. Qwè adon ? Nos n'astons nin oblidjîs d' nos mariér. V'la 2 ans qu' nos vikons insi, qu' nos-astons eûreûs. Qwè ? Vos v'lez r'noncî au mariâdje à cause di Papounet ? Vos n'avez nin vèyu Micheline ? Qui ça ? Micheline, èm' comére. Non fét, dji n'é nin vèyu vo comére. Dji trouve qu'i gn-a in drole di gout tout près dèl piscine. C'èst l' clôre qui fét s'n-ouvrâdje. Vos pinsez ? Ah, ça, dji d'è seû seûr. Vos v'lez qui dj' vaye vîr ? Oyi, alez-î sinti. Ah ! Vos-èstez là, vous ? Èt adon, èl fwè gras disbôrde dèl piscine ? I n'a nin fét disbôrder l' piscine, mins i gn-a ène drole di vènéye, hin. Vos d'vrîz yèsse jin.né. Jin.né ? Qwè ç' qui vos racontez là ? Dji n'é pus pont d' jin.ne, savez, mi. Qui du contrêre, dji m' sin branmint pus lèdjîr. Si lèdjîr qui dji sin qui ç' nût-ci, vos d-alez passer ène nût come vos n'avez jamés passé pont d'ôtes. C'èst pus râde mi qui va vos fé passer ène nût come vos n'avez jamés passé pont d'ôtes. C'èst vré ? Èt si vos m' donîz d'djà in p'tit acompte ? Tènez-vous come i faut. Bondjoû. Mossieû ? Albêrt ? Mins vos n'astez nin à r'conèche. Èwou ç' qui vos-avez trouvé ç' costume-là ? C'èst insi qui dj'é l'abitude di m'abiyî. Èt vos vos-abiyez insi timpe au matin ? Bin, dji vou qui mès domèstiques èm' vwèyîche toudi abiyî. C'èst l' mwins' qu'on pout fé pou eûs. Faut du rèspèt, tènawète in côp. Sacré Albêrt, vos-astez ossi comique au matin qu' vos l'astez au nût. Vos v'lez ène jate di cafè ? Dji vou bén, mèrci. Èt èst-ce qui dj'é bén ètindu ? Vos-avez pârlè d' domèstiques ? Dji pou vos-acèrtiner qu' vos n'astez nin soûrde. Èt donc, si dj'é bén compris, vos-astez domèstique. Mèrci, dj'é dès domèstiques. Bén oblidjî quand on vike dins in tchèstia. Vos vikez dins in tchèstia ? Bén oyi. Oh, i vos faura v'nu in djoû ou l'ôte, vos vîrez. Dj'é in grand djârdin qui n' dimande qu'à yèsse ramouyî. Mins Alex nos-aveut dit qu' vos-astîz ouvrî comunâl pinsioné. Mins c'è-st-ène zine, il a toudi voulu yèsse vu voltî pou li-minme. Il aveut peû qu' ès' feume à dèv'nu n'èl vwèye voltî qu' pou sès liârds, èt v'la 5 ans qu'i vike dins in p'tit studio d' rén du tout, pa-d'zous l' nom di s' moman. Bén, adon, comint s' lome-t-i ? Come ès' pére. S'i vos plét ? Mins vos-astèz fôrt conu, adon, Albert Frère. Dji n' pou nén dîre l' contrére. Èscusèz-m', mossieû, dji n' vos-aveu nén r'mètu. Qui v'lèz, c'èst l'âdje. Ah, mins vos-astèz fôrt ritche, adon. Bon, ène miyète mwins', asteûre. À cause di l'eûro, li chife qui dj'a al banque a stî rabatu 40 côps. Mins dj'a co bon èspwêr, savèz, lès-acsions r'ôss'nut. Nestor, i m' faut brêre. Ayi, ayi. Ène pitite fîye, in-èfant. Maman, c'èst mi qui pôte dès cwanes. Adon dji vos-è prîye, lèyèz brêre lès-ôtes. Mins vos n' savèz nén tout, hin. Non fét. Si fét. Non fét. Èt ç'n-ome-là, il a in tchèstia, ène Rolls, in tchôfeû. Èt in-agenda vikant qui l' chût pa tous costés. Èt il a in gârçon qui s' lome Alex. Qu'èst-ce qui vos racontèz là ? Alex n'a nén d' mastoke. Albert s'a foutu d' vous. Non fét. Maman, v'la deûs-ans qu' nos vikons èchène. S'i s'reut ritche, i m' chène qui dj' èl sôreu. I n' v'leut nén qui vos seûchîje qu'il asteut ritche. I v'leut qui vos l' vèyîje voltî pour li, èt nén pou sès liârds. I v'leut ièsse sûr di sès sintimints. Pace qui c'è-st-in boun-ome, savèz, no bia-gârçon. Èt bén, vo bia-gârçon a dit v'nu qui c'èst boun-ome. Il a trouvé ène ôte bèle-mére qui vous. Non fét, m' fîye. Èt ç' djon.ne fîye-là, hin, c'è-st-ène inocène qui vo pa a ègadjî pou vîr si... Di qwè ? Vèyèz, pou 2000 euros. Èt ç' rosse-là a v'nu mète èl disdu dins no maujone. Bén, pètèz èvoye, vous, vos-astèz l' diâle. Charlotte, vos-î alèz ène miyète trop fôrt, ascoûtèz. C'èst l' diâle, vos di-dje. Èl diâle qu'a v'nu mète èl môrt èt l' disdu dins no maujone. D'ayeûrs, wétèz, èle a dèdja dès cwanes. Maman, èl seûl qu'a dès cwanes droci, c'èst mi. Èt ç' n'èst nén l' diâle qui m' lès-a donèyes, c'èst vous. Dji n' vos comprind nén. Pouqwè èst-ce qui vos d'jèz qu' vos-avèz dès cwanes ? Avou quî èst-ce qui vos vikèz ? Bén, avou Alex. Vos-astèz bén seûr qui ç' n'èst nén mi ? Ah, oyi. Éric. Monsieur le Président. Mam'zèle Simon a bén dôrmu dins vo tchambe ? Oyi. Vos-astèz seûr ? Oyi, mins qué ronfieû ! Bén adon, dji n' vwè nén avou qué feume èst-ce qui m' fîye vos-a fét pôrter dès cwanes. Charlotte a bén dôrmu avou Nestor. Oyi. Èt Éric a dôrmu su l' carpète aus pîds da Micheline. Èt Élise, èle a dôrmu avou mi. Élise a dôrmu avou vous ? Come dji vos l' di. Èt dji pou vos-assurer qui nos-avons passé ène bèle nût. Mins adon, èyu ç' qu'il èst ? Nestor, dji m' brouye ou c'è-st-an trin d' s'arindjî ? Ça a l'êr d'ièsse dissus l' boune vôye, mins i faut tout l' min.me r'trouver Alex. Oh, mins m' pitite fîye, mins adon, si Alex èst fidèle, mins vos p'lèz l' marier, hin. Oh, dji m' va daler vîr après m' bia-gârçon. Salut, Nestor. Oh, Sophie, èl v'la. Nestor, no bia-gârçon èst la. Oh mon Dieu. Come vos nos-avèz fét peû, pace qui nos vos vèyons voltî, savèz. Fôrt voltî. Pace qui c'èst télemint râre, hin, in-ome fidèle. Nos l'avons mètu à l'èsproûve, vo fidèlité. Pace qui, bén seûr, il èst ritche. Èt ça n'a rén à vîr avou ça. Il èst ritche. Èyu ç' qui vos-astîz ? Come vos-avîz vo tièsse dès mwés djoûs, dj'é stî dôrmu asto dèl piscine. Mins impossibe di sèrer in-î. Qu'èst-ce qui s'a èvoyî dins l' piscine ? Qu'èst-ce qu'èle a, cèle-là ? Dji m' va vîr ça tout d' chûte. Papounèt ! Ça n' m'èrwéte nén, mins èst-ce qui vos-avèz bén réflèchi ? À qwè ? Bén, èst-ce qui vos n' crwèyèz nén qu'i faut ène miyète pus d' deûs djoûs pou trouver ène compagnîye qui va fé partîye di vo vîye, qui va vos-assister dins vos-intreprises, qui va télcôp vos remplacer quand vos n' sèrèz nén la ? I m' chène qui pou in chwès parèy, i faut 'ne miyète pus d' tins. Sins compter qui pou lès lwès, s'i vos-arive maleûr, c'èst l' dêrin qui môrt qu'ara... Èn' toûrnèz nén insi autoû du pot, Charlotte, c'èst pou lès liârds di vo fîye qui vos vos tracassèz. Oh, mins nén du tout, nén du tout. Dji di ça insi, mins à m'n-avis, i n'a rén qui brûle, hin. Mins i gn-a pont d' jin.ne à ça. Èn' vos d'è fèyèz nén, Alex. Nos nos marions su l' réjime di séparâcion dès béns. Dji m' d'è fou complètemint. Mins l' pîre, c'èst qu'i dit l' vré. Oh, nos-astons insi dins no famîye. Dèsintèrèssés. Bondjoû. Ah, vos tchèyèz bén, vous, l'agenda su pates. Nos dalons nos-è daler. Wétèz toudi bén à ç' qui l' tchôfeû n' roublîye rén di nos-afêres. S'i vous plét. Èt fèyèz ç' qu'èle vos dit èt n' discutèz nén. Èt pusqu'ayîr, vos vos d'mandîz comint ç' qui vos d'vîz m' lomer, à dater d'odjoûrdu, vos m' lomerèz patrone. Enfin, si Albert èst d'acôrd, bén ètindu. Dji trouve qui ça vos va fôrt bén, p'tit pouyon. Mam'zèle Simon, èst-ce qui dj' su libe èl 12 octôbe ? Monsieur le Président directeur général èst toudi libe. Dji propôse qu'on fèye lès deûs mariâdjes èl min.me djoû. D'abôrd èl mén avou Lise, èt après ça s'ra au toûr di Sophie avou m' fi. Vos vos rindèz compte, èm' fi, èl sèmedi 12 octôbe, vos-arèz oficièlemint deûs bèles-méres d'in seûl côp. Èt wétèz-lès tèrtous là. I sont vêrts di djalouserîye. Mèrci, mam'zèle Simon. Vos p'lèz daler, mam'zèle Simon. Èt bén, dj'é l'idéye qui tout s'arindje. En tout cas, mi, dji n'é pont d' r'grèts di cès deûs djoûs-ci. Ah bén, dji su binauje pour vous. Dji sé bén qu'ène séparâcion d' béns, c'è-st-ène miyète jin.nant. Mins vos con'chèz Alex èt Sophie tout ossi bén qu' mi. Si jamés i vos-ariveut maleûr, i n' vos lérît nén sins rén, savèz. Oh, mins dji n' mi fé pont d' mwés song avou ça, savèz. Èt d'pus, vos savèz, Charlotte, dispûs au matin, dji r'sin au pus pèrfond d' mi-min.me come ène grande invîye di matèrnité. Nos frons lès pôrts insi, intrè bèles-méres.